Kua amanaki e tau matakau lakapī he motu ke kamata ai e tau feua pelē toko 7 ke he aho Faiumu. Tokolima e matakau ne kua fakamau ai ke fetoko ke he tau feua ne kua fakatokatoka ai he matakau lakapī he motu. Ko e tau matakau mai Hakupu, Avatele, Alofi, Tuapa mo Hikutavake, ka paleko atu ai ke kitia ko hai ne kua mua e tau malolō ke he tau feua ma e tau 2010. Ko e feua fakamua nei, ka e amanaki foki he talahau mai he matakau lakapī he motu, ke tolu foki e feua pehē nei ke he tau faahi tapu i mua. Mailoga foki he matakau NRU, kua kū e tau numela tagata pelē, ha ha i ai falu ne kua pakia, mo e kua uta fano foki mo e fakatali ke fakaoti e falu feua sipote foki, to maeke ke taute e tau feua nei. Ka ko e tau laliaga foki a nei ha lautolu ke fakaohooho mo e fakatumau tau feua ke malikiti hake e tau malolō he tau fānau pelē he motu. Ko e fakatokaaga ke lata mo e tau feua, ke feoka e tau malolō mo e to kamata ai he hafa e matahola 2 he afiafi a Faiumu, mo e tau feua mai he matakau ha Hakupu mo e matakau ha Hikutavake.